Khristo ni mmung bai khe treha uchih joto no khakchangmo kauma saphi ou. Tini yo chung Isor ni kautma sa bo chung khnalai ma le. Isor le hamri, hamri ou hingmo ma ni kautma no se tini yo chung khnalai nai. Armi skangther wo joto no palma saing ou, nrao je thing zaga wo tong pho, bo Isor ni kautma bai khe chini khaphang no tini yo tre khathoimo chung rao ni mai ni baoh panda wo Isor ni thing yo chung khakboima bai khe chung saing nai na. Tini yo chung Isor ni kautma salai ma le. Isor le hamri ou hingmo ma ni kautma no. Hing khe chung ro wo chung nuh ou, Kuare rchamung 30 wo 2 wo chung nai khe nuh ou, O Kchusoyang aini Isor, nang khruhgra di hing ye ang ma kasa ou, akhe nung le ang no hamri ha. Akhe ro wo chung thannglai na, nrao no ang sukhar hing yag naiha ni kautma no sakhnari nai tini. Bung le borsi noi bochorma chlamsa sei. Akhe Bible class wo pho bung chouh no phai ou. Akhe salnoi chouh ni bsing yo nung ha, bung khe gbeing tai mai ye thanng mi, lum ye beta khe bung lum ye thanng ha. Akhe bini bsaoh wo samo akhe klum ha ye bari khe thanng mi, doctor rao bung no mthi ri ha, bung no hamri ni hing ye, are hing pho abo bai bung hamya, hammai ya kau ha na. Bung bini phrungnaiha no phai ye hampanda mai yag nai ni baoh wo reing ou. Bini phrungnaiha thanng ye prarthana khe ha, salha yakgu khe bung ham ye thanng ha. Tre joto brouh rao bung no nuhphi ye khakchangmo kau sasa ha. Hing khe Subakhar brao no sa ye khnari ha, brekhe ye prarthana khemo bai khe bung ham ye thanng. Brao joto Chubagra no baju ye khakchangmo, khakchangmo bai khe sasalai ha. Chung pho abo dei khe lummo bai samo mai yag sabi ye phai ou. Bkhaoh bkhaoh wo are hing pho hampanda mainai hing ye khathoimo kroi onglai ou. Armi chung ro mai ou. Bo Subakar hing yagnaiha bung being tai biaram mai ye girza rao wo bung thanng ou. Akhe abo phrungmo dei no bung Isor le jeba pho hani mainaiha se hing ye bung apho asa ou. Abo bai khe se bung ong ye thanngmo ni bsing yo chung nuh ou, prarthana khe yagphaimo bai se bung ham ye thanng ou. Hing khe bo ni deing yo chung keha Isor ni kauthai tre chung naiphi mai ou. Dophi ni ma raja rao, bsung bama, tangha manchi tangchi broi, 5 ni 1 ching 14 chung nai khe nuh ou. Aro brekhe nuh hing khe, Naman Suria ha ni jongil bthu ni houhgra se. Bung le bari khe ktor akhe mung nang se bini bagraha ni mkoih yo. Tma ong mi hing khe bini deing yo se Kchusoyang Suria no kplái khe ri mi. Bung le bari khe bkha kraoh phainang se, himba bung khe rkinang brouh se. Waiha Suria wo Israel no bu la phuh wo Israel ha ni broi bsa keha no rom tuinang thanng ha. Bung khe Naman ni bihih no moinaima ongma tong ya. Are ong khe bung Naman ni bihih no sa ha, Aini bagraha se Samaria doli yo tongnaiha duari bai pal klái mi ong sing khle, bung se bini riki biaram no hamri hoih kha mou. Israel ha Isor saikhouhmo brouh rao ni ha khe stur rao bai khe bu laphai yag mi. Waiha wo khe Armenia ni jongil bthu phai ye Israel ha no bu laphai ni phai mi. Are ong pho Suria rao brao no mchem ye brao no rom tuinangpai thanng ha. Suria ha wo sleing khe ni hing ye. Bo bu ye lanai rao Israel ha ni broi naithao, naithao ongnaima rom tuinang pai thanng ha. Naaman ni bihih ni Gaburiyo ong tong ha, rom tuinangnaima. Bung bari khe samung saohthaih ye tang ou, abo nouh wo bung Isor kthang no khathoi ou. Naaman se keha bari khe phaingnang ron ni brouh ongphi tong pho, bung riki hing yagnaima biaram mai yag ye tong. Riki biaram le thoinaima sei. Mku wo se gba ye torsa ou, akhe yak rao wo, yakoung rao wo khunju tre bsaoh wo bom sa ye thanng ou. Bo biaram le daiphroiphroi hamyama sei, akhe chleing pho ongmai ou, akhe thoi pho thanngmai ou. Sala wo khe abo Gaburiyo ma Naaman no nuh ha, riki biaram mai yag tongmo no. Bung bini raja yagma no bung Isor no khathoimo no asa ye khnari ha. Bung bung no Elisa duari Isor ni sleingha ni kau no sa khnari ha. Bung se bini biaram ni baoh ye prarthona khe mai ou hing ye, aini bagraha se Samaria doli yo tongnaiha duari Elisa bai palklai mi ong sing khle, bung se bini riki biaram hamri hoih khamo. Are ong khe, Naaman Elisa bai malai ni hing ye Samaria ha wo thanng ha. Bini jongil korai bai rot wo kanai rao no tui ye Elisa bung no kau hoih ha, thanng di, Jordan toima wo waisning tuilo di. Are ong khe, nini bahaing hamya thanng nai, akhe mlihma ong ye abu kau thanng nai. Himba Naaman khe bari gingsa yag ye thanng ha. Tma ong mi hing khe, Elisa baihkhouh ye bini thing yo phai ye bkhrouh ongba, bsaoh ongba tang ye abo biaram hamri yag naima ni baoh wo Isor no prarthona khe yag nai. Are khe bung gingsa ye phathar thanng ha, Elisa ni kau khna ya ye. Are hing pho bini jongil rao bung no sa ye kau lari ye Elisa samo dei tang yag nai hing ha. Bung abo Jordan toima wo thanngkhlai ye waisning loi ye ha. Lih ongmo samung souhphai ha. Bung loge loge ye ham ye thanng ha. Bini bahaing pho chrai bsa ni bahaing dei ong ye thanng ha. Khakamo bai khe bung Isor no khathoimo bai khe nouh wo pherao thanng ha. Bung bchikhouh thanng ha, Isor se bung no le hamri mi sei hing ye. Are no Isor se jeba biaram rao no pho hamri ou. Chung bini mmung wo, Jisu ni mmung bai khe reingsa mi ong khe, chung bsaoh ni baoh wo, akhe chung khasouhmo rao ni baoh wo. Are mi ro wo chung srai khe nuh ha, Elisa bai khe Naaman no Jordan toi yo thanng ye lo di hing ou, arphuh Naaman kau la ya ong thanng ou. Are pho bini dol rao bai khe tini Naaman no sa ye bung kau la ye, waibsuh toi lo, chung aro si ou, waiha lo ou, wainoi lo ou, waitham, waibroi, waiba, waidouh, waisning bung toi lo ou. Ro wo chung srai khe chung mai ha, akhe Naaman abo bai se Isor kthang no bung khathoi thanng ou. Are mi tini ro chung khna ha, Isor no khathoi khe boima ni dao khe bung reing khe chini beingtai biaram pho hamri ou, hingmo ni kau chung ro mai ou. Chung bo no khna, are mi chung joto chini khabang wo chung choung ye tini Isor le jeba khe mani Isor bo ya. Are mi tini yo bo chung Isor ni kauthai no chung khna ha ba. Ro wo ang joto no ang songchu ou. Ro wo aini thing question thaiba kau. Aro mi nrao comment box wo nrao comment rilai di. Akhe thaihama ro wo tong, sbo phi Naaman le? Thaihama, thainoima khe bu bini tma biaram tong? Thaithamma khe, sbo phi abo sleing broima le bung tma khe mi? Thaibroima, Naaman brekhe ye ham thanng, bung hampai ye, hampai ye kma khe phi? Nung khathoi yo de Jisu se hamri ou hing ye? Thaibama, nung khasouhmo brouh rao klum ksa ong phuh wo nung brao ni baoh ye prathona khe ou de? Bung ha na. Are ong mi bo thaiba, ang nrao joto khnanai rao ni thing yo ang question ri ou, nrao uaingsouh ye comment box wo nrao abo ni kau pheraomoma kauthai no nrao yachaoh ye nrao risaomai khe bari hamnai hing ye ang bo Isor ni kauthai thaiha thai ni bai khe ang ma si ri ou. Chung si ha, tini yo Isor le hamri ou hingmo ni kautma no chung khnalai ha, are ong mi bo Isor ni kautma thaiha thai ni chung khnalaimo ni abo tre chung no Isor asirbad khnanai bai akhe sanai joto ni sahka wo Isor se kta khe asirbad ri ni.